Ngweji, innu-aimun, audio. 1. Tapanat innuat nete peikᵘ minishtikut, takuannit nete shipit eshinikatenit Grand-père. Tshinuanipan uitshuau. Ekᵘ nete peikᵘ neme mitshuap, ekute nete apipan Ngweji. Eukuan mukᵘ uin ishkuessiuipan nete mitshuapit. 2. Nanitam minuenitamupan kie nanitam akua aimiepan auennua ne ishkuess, itakanu. Eshakum-tshetshishepaushinit katshi apashkushinit kuakuapishisha mak katshi nikamunit pineshisha, pushukatepan kassinu nenua ka apinit nete mitshuapit. Nashkumepan ashit kassinu tshekuannu ka natshishkak nete umeshkanat. Eukuannua pishimua nashkumepan ushkat. Ekue nashkumepan kashkuna ka tanit nete uashkut. Uemut mamushtinamupan ashinia ua nashkumat utanishkutapana. Tshitshue minuenitakushipan. 3. Mishkut nasht apu ut apatenimikut ne ishkuess nenua ka uitapimikut. Nanitam tshikamitunanuipan. Nutin kie atima nenua uin. Apu auen nashkumikut katshi nashkumat ne ishkuess. 4. Eshpish nekatenitamikut nenu Ngweji, ekue nashipet peikuau tshetshishepaushinit. Ui mishkutinamᵘ etenitakuannit. Mukᵘ apu tshissenitak tan ma tshe tutak. Ekue apit nete ashinit, ekue mat. Ekᵘ nenu umaunapum papatshikunu nete nipit. Tshek ekue petuat auennua menutakushinit kie eshutakushinit. Ekue itikut: Tan etin, nituassim? Kushkupanu Ngweji, ekue itat: Auen tshin? Nipi au nin. Ekᵘ tshin, tan eshinikashin? Ngweji nitishinikashun. Nipeikussin eshkuessiuian nete nitshit. Tshekuan ma main, Ngweji? Tshikamitunanu nete nitshit. Ninekatenitamikun ne etenitakuak, iteu Ngweji. Tshipa tshi uitshitin, nituassim. Itute nete tshitshit. Tshe petaut tshikaui utuapitassinakan mak tshutaui ukashkuai. Tshika mishkutinenanu etenitakuak tshitshit. 5. Ekue tshiuet Ngweji uitshuau. Mitimeu nenu meshkananu etamunit nuash nete uitshit. Ekue utinamuat ukauia utuapitassinakannu, nanitam nete pessish ka ikutanut ka ashtenua, kie utauia ukashkuai tshipishkuat ka apinua. Ekue kau itutet nashipetimit. 6. Kushkupanu minuat Ngweji uapamat kuashkuepanit nameua nete nipit, mitshetinua. Ekue itikut nipi: Manina tash nete ut kashkut. Tshe ashtain nete pite unakan. Ekue manipitat tash ui mishtiku-utshepinu. Ekue itikut: Ekᵘ anutshish min nameuat nenu unakannu. Tshe itutatat nuash nete tamipekut nete tshe anueshimat. Ekᵘ nin nipi, tshe kanuenitaman kassinu e tutet tshikamitun ka takuak nete tshitshit. Ne Ngweji ekue minat nameua uapitassinakannu. Ekue kukaminit. 7. Tshetshishepaushinit uenit Ngweji, pushukateu ukauia. Ekue papikuenishtakut, ekue pushukatikut kie nenua. Ekue pushukatat kassinu etashinit. Kassinu pushukatiku kie nenua. Ekue unuit, ekue natshi-uitshi- Ekue unuit, ekue natshi-uitshi-metuemat atimua e nutinit. 8. Anutshish kashikat Hagot emo hegemetlale. Tshi mishkakanu nanikutini uapitassinakan pashkuss mak tash e papeiushtet nenu ka kanuenitak nipi. Ne shipu minu-manitu. Eukuannu nenu put ka minikut Ngweji tshetshi kanuenitak.